Manga hapi, kanini wawelo ia bou napure nehare, nedea baweli bogase, nemiti. Ku ondo ini etiku. Pia sepo, bira, behang, de teng sorong lai ndo, nakeba. Kete sorong ini tawe barukang, taku tongka teng suare. Bosene, ndo teng sepo. Sepo ini aregane, taku iwaru 60. Bosene, bira ini 30. Deni haki dene. Bosene ini behang 25. Darua ndene. Pesurung lai, ndo ini darua 25. Ku ini hedo otongan su rarengan, barukang su rarengan pase mapure. Ku ini nehumpa suare kete nde sorong ini yo. Bosene kina senga seng nakoa doite nde, 140 kebi. Ku ini seng nitongka nde teng sorong. Ku pase pia manganau sengkatau nehumpa bou Sange nebari bou necuti. Ku i kami telu kimang sorong ini onde, sorong nitongka. Ringangu nde teng dabu tamata, pia dabu goreng lai ndai. Ku nde busa ro de reling ende.